Ap gisgug gis gopitaieg, gis gopatieg, Bernadette, nige' etlagnutmaieg, matawe, gelusia'si. Gi's na nesipun, gi's nesipun, ula tet nige', etliwultasgatieg, gam na temiaq nipnigu's, telo'ieg, newgte's na'nisgaq me' gisagnutmaieg, toqo pa jim napui gelu'lg. Na telo' pe. Gatu gisagnutmaieg, ta'n sgutas ne'na'mugam, ta'n teleg. Na te'sipunqeg. Aq ta'n tel-lugwep. Aq ta'n tet wejiet. Aq ta'n tet wejiet. Aq nige'. Gatu ge' tlimi ta'n na, ta'n tet ala Listuguj wigineg, ge' me' malje'we'juineg. Ta'n etl-lugutioqop, ta'n oqoatnegatineg. Mesi, nugumi'saq, gisigwenugsiap. Aq ni'n aq jamai Laganan sigtumos lewan tiria mu newgte' sipu. E'e. Aq gulgwiji sijis galuo jiga samgiga samonagi. Na tel-lugwaqaneg. Aqq glapis elgimimg, njigun poqjigsnugwipni. E'e. Aqq me' elgimimg, mu we'jitu'tigw ta'n tela'tegeg. Amgwes Saint John, New Brunswick, elgimimg natel, mu we'jitu'tigw, mu gejitu'tigw ta'n tela'tegeg. Egja. Glapis New York elgimimg. Yes, sir. Aq New York aqantie'uti eimap. Tawje'us'p na tujiw? O', jel mu gis nenuatuap'n wi'gatign. Yes, sir. Malje'we'juiap. Yes, sir. Ala New York eimap aqantie'uti. Aq Saint John apatgimimg. We'jitu'tigw ta'n tela'tegeg, na glapis elgimimg Mulian. Muliang getu' 50-ipunqeg eim suel. Yes, sir. E'e. Na we'jitu'tis ta'n tela'tegeg? Tal-lugwes'p Muliang? Pana pas hospital ne'gaw eimn? Pana ne'gaw hospital, gisi njigun mena'tuimg gapnig. O', gisu. Njigun tepigul paqit mena'tuimg gapnig. Amuj isi ala njigun. No. Na gi's hospital alisinmap, mijua, e'pite'ji'juiteg etug. Yes, sir. Yeah. Gatu nige' teli-uli-nnui'sin, gamus getu'gjijitu talgis pa mu wan'ta'siun, mu eia. Nnuei. Na teli aq ta'luona. Geju' la jala. Ya. Gatu ne'gaw nnui'sulti'gw ginu ma ala. Na te'sipunqeg eimn me', pa mu wan'ta'siw. Mu emittugwalul ala ta'n goqwei, mu? Emma i'pgising. E'e. Muliang eimaneg. E'e. Hospital. Aqq ap Manda ula pemittugwalis, muja ta'n emittugwali. Nnui'sultieg. E'e. Ge' apaja'tnej gisgug ala me' malje'we'juineg ula. E'e. Ula Lagalas, gatu ge' gi's agnutmui ta'n tel ula milita'ioq, ula ta'n O', milita'ieg na. Lagalansig ugpaqam piteg eis. Mesgi'g maqamigew. E'e. Natel i'milita'ieg. Mesgopita'ieg. E'e, tu'atieg. E'e. Aq football milita'ieg. Iso'tieg. E'e. Gatu sgu'lewultioq ula? O', pa'tlia'si'sgwaq. E'e. Egina'mugsieg pa'tlia'si'sgwaq. Mu ignmugsiweg'p nnui'sultinen. E'e. Telta'jig wesgumg'jig negmow. Ala gisagilamuien. Mantawapa'tegepn na negmow. Ge' gis tlimui esg ta'n mila'tegeioqop. O', eseuji mila'tegeieg. Amuj islimu na tujiw. Pa te'si sunatgw wetu mila'tegeieg. Tujiw nnui'sieg. E'e. Pa'tlia'si'sgwaq mu nestugsiweg. E'e. Telta'jig wesgumg'jig. O', asgiso'ne gatu. E'e. Ta'sioq gilew ogsigso? Ngijaq nepgeg unpone'lameg, um saqtaq tu gisugsieg gumsite. Elligasugsieg ala ngijaq nepg. O'. Mu wisiaqat na. E'e. Muta unpone'lameg. Giso. Yeah. Tawje'us'p? O', ta'n agusawat negm. E'e. Juni aq Emma aq Janio aq Penua'oq. E'e. Pa te'sieg'p. O'. Yeah. E'e, sgu'lewultieg. Pana gespeteg tel-msua'tm sgu'l, gespeteg getu'sgu'lewi. E'e. Mu we'jitu goqwei. Goodness gracious. Na getu'gjijitu ap, ula hospital eimneg. E'e. Muliang, gala jigenge wite peniga, i'mittugwalneg, mu? O', ya. E'e. I'tal-peita'snig pa na? Car. Carigtug. Carigtug, ya. Na Penua gi's mittugwaliteg. E'e. Apj eimg Connecticut, elugwep ironworker. Apuijegtug nepat carigtug. Tony atuenta mu whistle Tony geji. E'e. Negm drive-ewi. Ya. Na Penua oqoa'si. Ewnastesinguste. E'e. Unji. E'e. Na pasi una e na si de mo waisi Connecticut. Oh my goodness. Ya. Etug nesuguna'q gwilua'titl, we'jitu's. We'jiat. Ya. Oh my goodness. Nepgas, drownewit. Yeah. That's the way it was. Ya. Negm magana mi au teshke watu. E'e, mache weta. Ya, mache weta, ya. Talui'tut na mtesan? Aha, mtesan, ya. 28 tewije'g'p nepgeg. E'e. Aq Johnny negm etlinpeg'p na Wisconsin. Wisconsin. Negm kala aiso negm. Talui'tm'g, usgun. E'e. Usgun gaqiaqap na. Oh, goodness. Aq pegisulut'p, utqutalut'p na'te'l. Nugo de sumudu beda. E'e. Tupgwan pegisulut'p aq ala' utqutaqane'gatig etl'sing na'te'l. Okay, yeah. Na nugu' na pas'g nesisieg esgwieg. Esgwieg nesisieg, ya. Tama, Emma, ni'n. E'e, ya. Tama na negm mawgisigu. E'e. Tujiw ni'n aq Emma. E'e. Emma mu. Mami gwen mau suwe. Ya, o, talma. Gaki to ko luwe, bam sata mi ma. O, bam sata mi luwe. E'e. Mu gistras mo ala di wi ma che weska. St'ge' ma ala ji ju ala, na ke ke no sta na sap tu, ke ji ta, sap tu na nuisi. Ya. Ik ne uta ko se wala di na'tuen ma che we. Na juwe bida bihti. Na juwa kamale ke duta, ne banil, chokwar tepte'gl deski tu. Na bukte wa utsum tu. Elia kam ko bini gala na bui kan ka abi. Ke duk si ju abai. No, ke bihte begi ai si. Pas'g na na ba us no ne wa au di si, pas'g ne'sijig esgwiejig, Tama, ne mi au, mi mo kwa si. E'e. Patricia Isaac, Patrick Isaac. E'e. Mene ga mi ma si da Jim Danish, James Caplin. E'e, ya. Na pas'g ne'sijig, Andy Cakes. Andy Cakes, e'e. Joyce. Ya, ala Joyce. Ugjignaml, ya. Andy Cakes. Ya. Ala Maltele's, na buigen me le bini la pa'pewit ke, is ka de mi dali a kasna de. Pa'pewit pes mi tugo. E'e. Mulian ke dugna. E'e. Quebec. Quebec City, ya. Anu sibni. Kudu deskuabni ba de uida. E'e. Me mi mas. No, no, mu negmow. No, ba de uida ne kama na gi's, ya. Chigo wiwi so na, no sama wik tujiw. E'e, e'e. Aha. Getl mi ais. Ala kutokona. Magagani. E'e. Aq ginu lo wada mudu ba. E'e, wa yo skala lo wada magala. En kal ta'n til kilka. Wed na sa do awa idewi. E'e. Au te tanem le la. Aq pa'tlia's. Gjipa'tlia's nasgwa'latl. Kuchirana kiktaw. Magagani. Ap negmow. Ya. Magagani. Ula nik eda esa. Akwes pida. Ya, magagani. Na'tuen Elias nun ke sapan pegisulatl etug. No, nigi sida kapin. Gi'l da sapan. Aha. Isu, akwes pida. Ya. Aq Maltele's one pkek na ben. En mena sugub ne uktokone ka. Oh. Wadi mi dis pugal ma shuino kale wit. Wadi mi dis tem ki gen mena sugub ne. E'e. Aha. Tem ke tu mena du mena du gilew mu ni'n. Mu ni'n bu wadi mu pan wisun den. La to kosi. Ya. Amuj kikchi ore moka asa du kom tujiw, amuj, amuj. Oh, ya. Maltele's si kuchu wa wi'g'p. Ni'n ta me ge im ne ga. Ya. Ke ma ba Mulian kakan pilim ke. Taluisiss na wente wa dua bais. Gloria. Mu ja Gloria teluisiss. Gloria. Eig'p na'te'l. Adel sigis sik ta'n pegising teluet. Tu wa ni gana kan ma autis. Gisin ni gana kise de semen. Ala bis kis kuwit. Ya. Gloria Dedam. Dedam, okay. Nemi' ba si de luka. E'e. Aso uigu o Isaac. Osteri Isaac. Te ampe uigu uigu o. E'e. Ya. O me lu. Mol ni gwek. O biam glos no na wenji'guom. Ala bistam bisku biden malit. E'e. Qamawtig ala paso ki. E'e. Ya. Ya, tal de de mel wel lo paso ni na wenji'guom. E'e. Ya. Ta'n de biak de ul de gu. Mui mu ne wena. Ne un dokat ki gail. Ula utan wigi na pa. E'e. Yeah. Ge' na goqwei aq tu mui pa na pas goqwei mu, mu la' goqwei iliangamas gisna goqwei pa pas. No, pa ta mu aliangamas. Mu ne'wt me' pa na mu ne na ti. E'e. Gatu wesgen me' e'ji'sap. Me' wesgeiap aq studio la. Oh, yeah, tel tuju poqji-usgatipnig plamu. E'e. Aq atoqwa'su. E'e. Me' na aij. Me' na amgwesewa't go lug siggw sgut ne no. Mu wigan mu amaqa pa na i'sin usgen. Aq pegonulti. Etna na. Yeah. Wen na sa pa tu wesua'tu'tij msit goqwei. A, me' gisgug etug te mo te mi ti sul pa. A, yeah. Yeah. Gan mu aij. Mu unjigaltawi. No. Wesgeti'snig. Ge's gi'l nige', yeah. Yeah. Yeah, July ula tet na me'. Utesgo. Yeah. Se'ta'newei. Se'ta'newei na, yeah. Yeah. Aij, usgaqan ugjit aij, yeah. Plamu, plamu eta. Plamu, yeah, yeah. Gatu nige' ala aij. Sam mi nu na me' wesgalujig ai's. A, yeah, mu aij. Moqwa' mu nugu', gaqiaq, gaqiaq, na gaqiaq, aij ga. Me' su inu. E'e, talma. Talma. Mu i'tu guntan la'tu usuliewin. Mu gejitu'ti'g ta'n lugutitis. Yeah, na gaqiaq. Gatu aij gisi migwite'lm't, geji't ta wesgem, ji'gaw teluisit. Ji'gaw. Ji'gaw, ji'gaw. Ji'gai Martin? Moqwa', ji'gaw aij nme'j. Nme'j. Nme'juei. No. Peju? Mu awsami, ji'gaw telui'tut like striped bass. Oh, yeah. Ginuewei, ge's ta mu ginuewei nme'j. Nige', nige' ta nme'j ginuewei pugweliet. Malqumaji plamu'ji'jga. Malqumaji plamu'ji'jga. Aij ta goqwei. Pa mu gejitu aij. Wele gu tiji ta'n na tela. Am gosto i mu tis nigal. Yeah. Etug goqwei ai's. Telo nig samqwan wegu nisteg. E'e, aij, yeah, pago'ijga aij. E'e, pago'ijga, yeah. Gisna pago'ijga aij. E'e. Mu pago'ij, pesa nu ne. E'e. Gatu na ala nigweg winigwisig taluisig, na nigwisig samqwanigtug. Mu gejitu. Winigwisig. St'ge' msigu'l. O', mu pagosi, aij, pagosi, pagosi, e'e. Yeah. E'e. Me' nigwisig? E'e. Oh, yeah, yeah. Mu gelu'sigul ala ni. Pugweliejig ni jua. Pagosi. Sa'q mu nutmu na glusuaqan. Yeah, pagosi. Pagosi. O', gatu ulagu etl-gi'gaja'tieg ai's. Talui'tmn na musigisg'tug? Musigisg'tug, musigisg. Musigisg. A. Aqalasie'wigtug telui'tmu'g sky. E'e. Talui'tmn nnuigtug? Musigisg. Yeah. Mu na? No. Talui'tmn gi'l? Etna etl-pipanimul gi'l. Je mu gejitu. Musigisg eta, musigisg'tug, musigisg, yeah, musigisg'tug. A, mu piltui'tmu na, a? Alug na ai's. Gatu musigisg'tug pemita'jig? Gatu alug, tal-nnui'tut? Alug? Cloud. O', aqalasie'wigtug? E'e. E'e. Alug. Gatu na sky na mu na alug, na mu sky. Moqwa'. Alug na pas alug. Ulagu, ulagu tetuji-wuligisg'geg. E'e. Na mu alugwinugup, pa na teligisg'g. E'e. Pa je mu ne'wt alug nemia't, pa na tel-wuligisg'geg. Na musigisg'tug telui'tmn. Musigisg? Yeah. E'e. Ula st'ge' ewne'g ta'n teluen ulagu. E'e. E'e. Na musigisg teluisig. E'e. Musgunamu'g. Ha? Musgunamu'g. Musguna. I never heard that word. Taluen? Musgunamu'g. Musgunamu'g. St'ge' ula. Ula nige', ya. Ke so la eba. E'e. Musgunamu'g na. I couldn't figure out why you call it musgunamu'g. Ap pa you call this dictionary a little bit. Dictionary na ne kujiruri pa. E'e. Ya. Pas na gaqiaq. E'e. Geggunm'n? Geggunm, ya. Mu geitu ni'n kalin. Newgl gisna nangl geggunmann, newgl etug. E'e. Geggunmann na piluamu'gl. Oh. Se pilue'l. Wen gisitoqs'p na? Newgte'jit ji'nm teluisipnaq Rand. Silas Rand. Nova Scotia mostly eig'p negm. Oh. Toqo ap igtig ji'nm ugtlugowaqan gaqatoq, teluisipnaq Clark. Clark, Jeremiah Clark. Glapis Manuel Metallic. Manuel Metallic ugt-dictionarym geggunm. Pas na gaqiaq na. Wal basege pa na. E'e. Ya. Nu wab na ne maka. Tisi ne, ya. Aq ala igtig Alphonse, migwite'lm't Don DeBlois? Ha? Don DeBlois. No. Wenuj pegising'p pa Mulian wejiep, etlitoqop the dictionary. Yeah. Telui'tmi'tip lexicon. Lexicon telui'tmi'tip. Yeah. Toqo negm mosu a do hob eltoqop dictionary. Ta'n me' nige'. Me' Mulian wigit negm? Me' Mulian wigit? No. Moqwa'. Owen Sound. Owen Sound. Oh. Yeah. Ugtlugowaqan e'wmuat. Alphonse ugtlugowaqanm e'wmuat. Oh, okay. Nenaq Janice Vicaire? Yeah. Negm na nuji-wi'gmuap negm. Oh, yeah. Yeah. Oh. Gatu nenaq. Ta'n shi wi ko nu ga kam negm. Ta'n pas. Na abu chko duwa di ko tiyo. Etugjel. Mu geitu. Na Lis level wa we ga we de. Na nenuatl wen tel Lis. Na mu geitu pa. Pa wi se pa ni dem ki mu geitu ni'n ala ta'n wen. Kasi yok ta sa kabane uji. Mana sa yok ko ta sa kabane mu nugu'. Mu geitu goqwei. Ala Daniel Basque igtig. Mu geitu pa. No. Sina ginu wende si de ma jiga. Oge kuna na mesgi'g wenji'guom aq tapu'gl car. Aq garage. Situ. Me' nemitu nugu' me' pa na. 90 etug tewje'g, mu geitu kul go go. No, ai jida. Wacha ai sna. Me' mu geitu. Na etug. Wal de biak tel bisi e widu malie'wultieg 28 years na mijua'ji'j. Oh yeah. Mu nenuaq ni'n. Mu nenuaq negm. Etug na. Gaqa-agnutmaigw. Aq tetuji macha di des ne, tukchi na de mi, mu geitu li pichok des ne, no, mu no da ko, mo ste bo de mo no des ne. Se ke ji go na, yeah, des ne, mesgi'g na, mesgi'g lugowaqan. Na ai ji do na. Gatu isu wa des na goqwei, all right. Ta'n is. An kapsi de set la ko tamai. Ala na bui gane me bidais. Santa Claus, Santa Claus aq pegising. E'e. Last year pegising'p Santa Claus. Telimin el sasi e wala na la Santa Claus. Telimin ul nagi ta'n wenin, gesalul ta'n wenin. E'e. Bernadette, wela'lieg. Oh, no, wela'lieg. Wela'lieg, gelu'lg aq te libi e ta'n me' ili a bane gi'l. Yeah. Gi'l se we juine ga. Yeah. An su e ga. Ta'n telipnen. Ta'n telipnen gatu. Pas'g ginu mu malpale'wit geggunaqw. Yeah, na to'q. Yeah. Malpale'wit na gugu no kus musikus nugu'. Etugjel. Wela'lieg. All right. That's it.